መርሐባ ብኩም ሓይሳም ሙታብዓትነ፣ ከፎ ህሌኩም። ለእግል ዮም ዱሉይ ለሀለ አኽባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ናይ ዮም አኽባር ለቀድም እግልኩም አሚን ሀይሌ፣ ከሰልፍ ኩሉ ለዐባይ ርእሱ። ህድግ መክተብ ኦዲተር ዓም ዮም ገብአ። እት ግብለት እግል መፍርየት ደወርህ ተእሂል ተህየበ። ሐረስቶት በዳ፣ ከራብ ወሓይዝ ሐል እግል ልርከብ አናደው። ዕላቀት ያባን ወግብለት ኮርያ እግል ትስኔ ቱ። አህምየት ሀለዮት ዐሳክር አምሪካ ዲብ ዒራቅ። ሸሪከት ጣይራት ቦይንግ ሸርሕ አፍገረት። ምነ ርእስ አኽባር ተፋሲሉ። መክተብ ኦዲተር ዓም ፍገሪት ኦዲት እግል አደቀቦት፣ እብ ጃንብ መአሰሳት ሕኩመት እግል ትትነሳእ ለትወጅብ ምስዳር እግል ናቀሾት ለሀደፉ እጅትማዕ እት ዮም 17 ዲሰምበር ምስል መስኡሊን እዳራት ወፋይናንስ እተ ክምሰልሁመ ናይ ጅወ ኦዲት ናይ ሕኩመት ፈርዕ ሕሳባት ወደ። ለልቃእ አደቀቦት ኦዲት እት አትመሞት ሽቅል ሕሳባት፣ አቅረቦት ሳፊ ተቅሪር፣ እተ ክምሰልሁመ አህምየት ሕፍዘት ቃኑናይ ሕፍዝ እተይ ወለፈግር እተ ክምሰልሁመ አስፈዮት ፋቱራት ናይ ክል ሰነት ሽቅል ኦዲት እግል ወደሖት ሀደፍ ለቡ ቱ። ኦዲተር ዓም አሰይድ ገረዝጊሄር ገብረመድህን እግል ኤሪና ዲበ ሀበዩ ሐብሬ፣ እት ክል መአሰሰት ለሀለ መሻክል እግል አትመሞት፣ እግል ፈዓልየት መአሰሳት ለልትሀየብ ፊናታት እግል አከዶት፣ ድዕፍ እንዴ አለሌከ እግል ሰይሖቱ ለሰዴ አፍካር እግል ሂበት ሀደፍ ለቡ ልቃእ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ፣ አሳናይ እግል ልግበእ እቱ ለወጅብ ንዛም ማልየት እግል አትሐየሶት ሕኩመት ክምሰል ከድም እቱ፣ ወለ መአሰሳት ህዬ እብ ሕበር እግል ልሽቀያ አትፋቀደ። አሰይድ ገረዝጊሄር እንዴ እትላ፣ አሽቃላት ሰብ መቅደረት ናይ ጅወ ኦዲተር ወማልየት እንዴ ተዓወነው፣ ለልትረእ መሻክል ሐል እግል ልርከብ እብ እንክር መክተቦም ዱልያም ክምሰልቶም እንዴ አከደው፣ ናይ ሕኩመት ናይ ሕሳባት አፍራዓት ወኦዲተራት እብ ሕበር እግል ኦሮት ሀደፍ ለከድሞ ለነቅሰት ለልአተሞ እንዲኢኮን፣ እብ ክልኦት እትጃህ ለገይሶ ወለልትቃረኖ ክምሰል ኢኮን እንዴ አድመነው፣ አሽቃላቶም እብ ሕበር እግል ለአግዱ አትፋቀደ። እተ እጅትማዕ፣ አፍራዓት ደክል ዓድ ወጀማርክ እግል ልትደፋዕ ለወጅቦ ድፍዕየት ወሕፍዘት ምህም ውራቅ እግል መሽሩዕ ዋጅብ ናይ ማልየት ሸሬሕ እግል ልዳሌ፣ ዕላናት ቃኑናይ ገበይ እግል ልታባዕ፣ እብ ሰልፍየት ለተህየበ ግሩሽ እት ዶሉ እግል ለአቅብል፣ አላት እብ ሞጀብ ዐውል እንዴ ትጌመመ ተቃሪር እግል ልቅረብ ዲቡ ለልብል እብ ፋይሕ ተሀደገ ዲቡ። እት ደንጎበ ሙሽተርከት ሽቅል እብ በዐል ምግብ ለገብእ ዝበ ወመዛባይ ለመአሰሳት እበ ለለሐዝየሃ ገበይ እት ወቅቱ እግል ልትመም፣ እግል ሰብ መቅደረት ፋይናንስ ወለትከስሶም መስኡሊን ተእሂል እግል ልትነዘም፣ ምን ክል መአሰሰት ምስል መክተብ ዕሙማይ ኦዲተር ልቃእ ለትወዴ ለጅነት እግል ትትአሰስ ለልብል አረእ ወፊና ቀርበ። እት አቅሊም ግብለት ፊራሮ ፍድይት ድድ ሕመም ያብሶ ምን ዮም 15 ዲሰምበር እት 12 ምዴርያት ልትሀየብ ክምሰል ሀለ፣ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት ዶክተር አማንኤል ምሕረተአብ ሐበረ። ለፊራሮ እት ዮም 15 ዲሰምበር ረስሚ እተ አንበተት እቱ ወክድ፣ ዶክተር አማንኤል ለስታት እት ዕምር ሐተ ሰነት አስክ 30 ሰነት ለልትረከቦ 70 ምን ምእት ምን ሸዐብ አቅሊም ግብለት ክዳማት ፍድይት እግል ልትሀየቦ ክምሰልቱ፣ መጥመጦር እሊ ህዬ ምን ተሐት ሐምስ ሰነት ለዐማሮም አጀኒት ቫይታሚን ኤ ክምሰል ልትሀየብ ሸርሐ። ለበርናምጅ ፍድይት እት ሐድ 70 ሳብት መራክዝ ዓፍየት፣ 1230 ናይ ዶሉ መራክዝ ፍድይት፣ ክምሰልሁመ እት 20 እብ አጋር ለልትበጸሕ ድዋራት እግል ልግበእ ክምሰልቱ ተአመረ ካለ። እትሊ ወክድ እሊ፣ ምን ውዛራት ዓፍየት ወድፋዕ ለትፋገረ፣ ዝያድ 200 ነፈር ለቡ ሐሽም ወሰብ ምህነት ዓፍየት እተ ትየመመ እተ አካን እንዴ ትፈረረው፣ ወራታቶም ሰርግሎ ክምሰል ህለው ለረከብናሀ ሐብሬ ተአፍህም። ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጼን እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ለፊራሮ እተ ተሐደደ እሉ ወቅት እብ ዐውቴ እግል ልትመም፣ እብ ዓመት ክሉ ዕዱ ሙጅተማዕ፣ እብ ፍንቱይ ህዬ ዋልዴን አህምየት ናይለ በርናምጅ እንዴ ፈሀመው፣ እት ወክዱ አጀኒቶም ፍድይት እግል ልርከቦ አትፋቀደ። መፈወድየት ዓዳት ወርያደት ኤረትርያ፣ ዲብ ኤረትርያ ናይ ሐተ ሳምን ጀውለታ እግል ቲዴ አስመረ ለአቴት፣ እብ ወዚረት ደውለት እት ውዛረት ዓዳት ወሲያሐት አቶብያ፣ አሰይደ ብዙነሽ መሰረት ለትመርሐ ዝያድ ስስ አንፋር ለከምክም ልኡክ ዓዳት አቶብያ፣ ማሌ ዮም 16 ዲሰምበር፣ ዲብ ሆቴል አስመረ ፓላስ ናይ ድራር ሕድርኖት ወዴት። ዲብለ ሓክም አቅሊም ምግብ ሜጀር ጀነራል ረመዳን ዑስማን አውልያይ፣ ሰፊር አቶፕያ ዲብ አርትርያ አሰይድ ረድዋን ሕሴን፣ ክምሰልሁመ ዐዙመት ለገብአት ሎም አንፋር እት ዓዳት ወፈን ለሐድረው እተ መናሰበት፣ መፈውድ ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክሌ ዲብለ ቀደመያ ከሊመት፣ ፍንገ አርትርያ ወአቶፕያ ለገብእ መትባዳል ዓዳት፣ ዲብ ዕፌ ሌጣ እንዴ ልትሐደድ፣ ፍንገ መአሰሳት ዓዳት ክልኢተን ድወል ለህሌት ዕላቀት ለለዓቤ፣ ትሉሉይ መዋጀሀት እት ገብእ፣ ተጃርብ እግል መትባዳል ለሰድ ምህም በርናምጅ ወመናሰባት እንዴ ትረተበ፣ ዶል እትከደም እቱ ክምሰልቱ ወመዳሊት ህዬ እኩድ ክምሰል ሀላ ሸርሐ። ወዚረት ደውለት ዲብ ውዛረት ዓዳት ወሲያሐት አቶፕያ አሰይደ ብዙነሽ መሰረት ብጃተ፣ እለ ሐቆ መዳሊት ረይም ዲብ አርትርያ ትገብእ ለህሌት ጀውለት ዓዳት፣ አተላላይ ናይለ ፍንገ አርትርያ ወአቶፕያ ጀውላት ዓዳት እግል መትባዳል፣ ቀደም እለ እብ ፍርቀት ዓዳት አርትርያ ለአንበተ በርናምጅ ክምሰልቱ እንዴ አሸረት፣ መዋጀህት ክልኢተን ድወል እብ መሕበራት ወእቅትሳድያይ ዝያድ እሊ እንዴ ደቀበ እግል ለአተላሌ ለባተ ሰኤት ሸርሐት። ዲብለ መናሰበት መፈወድየት ዓዳት ወርያደት እግለ ፍርቀት ዓዳት ህድየት ሀበት። ዲብለ መፈወድየት ዓዳት ወርያደት መስኡል መክተብ መመቅርሓይት ለጅነት ዓያድ አሰይድ ተስፋይ በርሄ ወሙዲር ዓም ዓዳት ወርያደት አቅሊም ምግብ አሰይድ እንድርያስ አስመሮም እግል ኤሪነ ዲብ ሀበው ሐብሬ፣ እሊ እምቡት ለህለ መትባዳል ዓዳት ክፋል ናይለ ፍንገ አርትርያ ወአቶፕያ ለትባጽሐት ናይ ሰላም ወተዳምን እትፋቅየት ክምሰልተ እንዴ አሸረው፣ አህምየቱ ዲብ ዐቦት ዕላቀት ክልኢተን ድወል እብ ቀሎ ክምሰል ኢልትርኤ ሸርሐው። ልኡክ ዓዳት አቶፕያ ዮም ከረን አተ ሀላ። እት አቅሊም ግብለት እት ሐምስ ምዴርያት ለልትረከቦ 278 መፍርየት ደወርህ እት አሽቃላቶም ለሰድዮም ተእሂል ተህየበው። ለእብ ሰብ መቅደረት ትጃረት ሐይዋናት እት ምዴርየት ደቀምሐሬ፣ ድባርባ፣ መንደፈረ፣ እምኒ ሓይሊ ወዓዲ ኳላ ለልትረከቦ ስካን ወሐዳይስ መፍርየት ደወርህ ለተህየበ ተእሂል፣ ዲብ መራዐየት ወመወኖት ደወርህ እተ ክምሰልሁመ ገበይ መዳፍዐት ወዳውየት ሕማም ደወርህ ለረከዘ ቱ። መስኡሊን መክተብ ውዛረት ሐርስ እተ ምዴርየት፣ ለሀደፍ መፍርየት ደወርህ ገበይ ዕሉም እንዴ ታበዐው፣ ለተትሐዘ ፍድይት እግል ልርከቦ እግል ሲደት ክምሰልቱ ሸርሐው። ተእሂል ለነዘመው ሰብ መቅደረት እብ ጀህቶም፣ እት ገበይ ጽብጠት ወነዘሞት አፍረዮት ደወርህ ለህለ ሕዱድ እምር ምነ አግደ መሻክል መፍርየት ክምሰልቱ እንዴ ዘክረው፣ ለተእሂል እሊ ለህለ መሻክል ሐል እንዴ ረክበ መፍርየት እተዮም እግል ለዓቡ ክምሰል ሰድዮም ሸርሐው። ምሽተርከት ተህበው ረአይ፣ ለበክት እምሮም እት አፍረዮት ደወርህ እንዴ ዐበ እተይ ለቡ ሽቅል እግል ልሽቀው ክምሰል ሰድዮም ሐቆለ ሐበረው፣ ውዛረት ሐርስ አላት መወኖት ደወርህ እግል ተአዳሌ እግሎም ትፋነው። እትለ ሰነት እለ፣ እት 12 አቃሊም ግብለት፣ በህለት አቅሊም ግብለት ዲብ አፍረዮት ደወርህ ለከድሞ ሐረስቶት ሐድ 70,000 ጨወጪት ክምሰል ተህየበው፣ ምን ፈርዕ ውዛረት ርዝቅ ንዋይ ናይለ አቅሊም ለትረከበ ሐብሬ ለፍህም። ሐረስቶት በደ ምዴርየት ገልዐሎ፣ ወሓይዝ እት ብንየት ሐርስ ለለአጀርዩ ደረር ሕሉል እግል ልርከብ ለከስሳ ጀህት እግል ትትዓወን ምስሎም ትላከው። ህቶም እግል ኤሪና ተህበው ሐብሬ፣ እተ ሐልፈ ስኒን እት ዐግም እባ ሳደፋ ደማር አራዲ ሐርስ ክምሰል ሻርሸረ፣ እት ክል ሖል ለብቆት ክምሰል ትትረኤ ዲብ ለሐብሮ፣ ለእግል አስነዮት ለገብእ ጅህድ ማሺነሪ ሰበት ጠልብ፣ እዳረት አቅሊም ወውዛረት ሐርስ ሕሉል እግል ልባስሮ እሉ ትፋነው። መመቅርሐ ሽቅል እዳረት ደዋይሕ ባዳ፣ አሰይድ ዑመር ሳልሕ እብ ተረቱ፣ አሰናይ ዐግም ረጋሊ ዝያድ መትቀደረት ሐረስቶት ሰበት ቱ፣ መትሐሰር እግል ልግበእ ቱ ዲብ ለአትፋቅድ፣ አሳስያይ አሰናይ ሐቆ ገብአት ቱ፣ ዝያድ 1200 ሄክታር እግል ለዐምር መቅደረት ክምሰል ቡ አፍሀመ። እት ምዴርየት አቁርደት እብ መዓወነት ውዛረት ዓፍየት ወእዳረት ምዴርየት ልትከደም ለህለ ጃልየት ለመርሖ ነዳፈት ድዋር ግሩም ለአታላሌ ክምሰል ሀላ እት ዐድ ቅስላይ እተ ገብአ እጅትማዕ ሸርሐ። እተ እጅትማዕ እብ ደረጀት ምዴርየት ለትከወነት ቅዋት ሽቅል እት 101 ዐዶታት እብለ ገብአ ተእሂል ልሰዕ 39 ዐዶታት ዓፍየት ድዋር ክምሰል አዐለነያ መስኡል ድዋር ዓፍየት ሻብ ዳንኤል ኪዳነ ሐበረ። ሙዲር እስብዳልየት አቁርደት ዶክተር ወልደ ዮሃንስ እብ ጀህቱ፣ እብ ሰበብ ድቁብ ተእሂል ለትከደመ አሽቃላት ልትርኤ ለዐለ ለለዐዴ ሕማማት ክምሰል ነቅሰ አብርሀ። ወኪል ዓፍየት ድዋር ጋሽ ባርካ አሰይድ ተክሎም የዕብዮ ህዬ፣ እብ ደረጀት አቅሊም እት 720 ዐዶታት እባ ለገብአ ተእሂል፣ 251 ዐዶታት ነዳፈት ድዋር ክምሰል ዐለነያ ሐቆለ ሸርሐ፣ ዲባ ለልትሐዘ ደረጀት እግል ትትበጸሕ እብ ሕበር እግል ልክደማ አትፋቀደ። ሙዲር ምዴርየት አቁርደት አሰይድ ይስሐቅ ጥዑም ደንጎባ፣ ነዳፈት ድዋር እግል አከዶት መሻረከት ኩሉ ምጅተማዕ ክምሰል ጠልብ ትፋነ። ሓይሳም መተቅብለትና መታብዓትኩም ዲብ ንስኤ ዲብ አኽባር ኻርጅ እግል ነዐዴኩም ቱ። ያባን ወግብለት ኩርያ እት ፍንጌሀን ክልቅት ለዐለት ፍንጌር ዲብሎማስየት እብ ህድግ እግል ልባልሐሃ እት መፋሀመት ክምሰል ባጽሐያ ልሸረሕ ሀላ። ውቁላም ሰብ መዝ ተጃረት ክልኢተን ለዐዶታት እት ዮም 16 ዲሰምበር እት መዲነት ቶክዮ እተ ወደው ህድግ፣ ክላፍ ተጃረት እግል ልትሀወን ብሹል ክምሰልቱ ለሸርሐው ህድግ ክምሰል ወደው ሐበረው። እላ ትሰርገለት ትትበህል ለህሌት መፋሀመት፣ ለፍንጌር ምነ ሐልፈ ወርሕ ጁላይ ምንላ ትከለቀ ወሐር ምና ገብአ ህድግ ለሔሰ ክምሰልቱ ሸርሐ። ክልኢተን ለድወል እብ ክሱስላ ቀድየት እግል ልህደጋ እት ወቅት ቅሩብ እት መዲነት ሶል ግብለት ኩርያ ህድግ ሊደየ ክምሰልቱ እሙራት ህለያ። እት ፍንጌ ክልኢተን ለዐዶታት ክሉቅ ለዐለ ፍንጌር ተጃረት እት መጃል እቅትሳድ ሌጠ እንዴ ኢገብእ እት ዐላቀት ዲብሎማስየትመ ተእሲር ክምሰል ወደ እቱ ተቃሪር ሸርሕ። ሀለዮት ዐስከርየት አምሪካ እት ዒራቅ እግል መስኩበት ናይለ መንጠቀት ምህም ክምሰልቱ ወዚር ድፋዕ አምሪካ ማርክ ኢስፔር ሸርሐ። ኢስፔር እሊ ለሸርሐ፣ አምሪካ ግዳ ሰበብ ኢመስኩበት እት መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ገብእ ክምሰል ህሌት፣ ኢራን እተ ለሐልፈያ አምዒላት ቅሩብ ሐቆለ አፍገረቱ ሸርሕ ቱ። እብ መጆብ እሊ፣ ኢራን ሰበብ ኢመስኩበት ናይለ መንጠቀት ክምታ ለሸርሐ ማርክ ኢስፔር፣ ሀለዮት ዐስከርየት ዐዱ እት ዒራቅ ዛይደት አህምየት መስኩበት ክምሰልባ አፍሀመ። እተ ሐልፈ ሳምን እት ድዋራት ዲባ መዲነት በቅዳድ ለልትረከብ መርከዝ አምሪካ ህጁማት ሰዋሪክ ክምሰል ጀረ ለልትአመር እት ገብእ፣ ለህጁም እብ ኢራን ለትሀንደሰ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ቱ፣ እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ወግም ለትህይብ። አምሪካ እት ቅብለታይ ሱርያ ዕስኩር ለዐለ ዴሽ እስክ ዒራቅ ሐቆለ አግዐዘቱ፣ ኢራን መቃወመታ ክምሰል ሸርሐት ልትፈቀድ። ሰብ መዝ ድፋዕ አምሪካ፣ ገዒዝ ናይላ ዴሽ ምን ኢራን እግል ትምጸእ ለትቀድር ጻብኢት እግል ጋብሆት ዶሩ እግል ለአግደ ክምሰልቱ ለሐብሮ። መትሐዋራር ዐስከርየት አምሪካ ወኢራን ምን ወክድ እት ወክድ እት ልትኬለም መጽእ ክምሰል ሀላ ተቃሪር ለአፍህም። ናይ አምሪካ ሸሪከት ስናዐት ጣይራት ቦይንግ ምነ መጽእ ወርሕ ጃንዋሪ 2020 እንዴ አንበተት፣ ሸቅየት ናይላ ማክስ 737 ለንዕየተ ጣይረት እግል ዶሉ ክምሰል ተባጥሩ ትእምርት ህሌት። አግደ አስባብ ናይለ ምስዳር እተ ጣይረት ክምሰል ሀላ ለልትሸረሕ ከለል ፈኒ እግል ፈተሾት ገብእ ለዐለ ወራታት ምን ኢተመ ክምሰልቱ ሰብ መዝ ናይለ ሸሪከት ሐበረው ከህለው። ለምስዳር ለአትካረሞት እስክ ምዶል ክምሰል ለአታላሌ ምንመ ኢትሐበረ፣ እት ራስ እቅትሳድ አምሪካ እብ ዓመት፣ እታ ሸሪከት ህዬ ፍንቱይ መደረት ክምሰል ቡ ልትሸረሕ ሀላ። ሸሪከት ቦይንግ እት ወርሕ ማርስ 2019 እት አቶብየ ሐቆለ ሳደፈት ብቆት ወዲቅ ማክስ 737 ለኑዕየት ጣይረት፣ ሰፈርያት ናይለ ጣይራት እት ክሩምቱ ክምሰል ህሌት ልትሸረሕ። ሸቅየት ናይለ ጣይራት ለአታላሌ ምንመ ጸንሐ፣ ለሰፈርያት ምን አትካረመ ላኪን ዝያድ 9 ቢልዮን ዶላር ከሳር እቅትሳድ ክምሰል ሳደፈያ ለሸሪከት ተሐብር። ማክስ 737 ለኑዕየቱ ጣይረት ሸሪከት ቦይንግ ሐቆለ ገብአት እተ ተፍቲሽ እት ብቆት ለካሬ መሻክል ፈንየት ክምሰል ጸንሐት ቱ ልትሸረሕ ለህለ። ከገድም ሓይሳም መተቅብለትና መታብዓትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያሙ ለዐልና አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብ እሊ እትሙማም ህሌና። እብ እንክርየ ደሐን መየው።